Mucho canallagata, amiguito. Naish, naish, naish. Ya, chayta waqtamuy, waqtamuy, waqtamuy. Bonita, bueno. Sí. Rurando, fena, rurando. Abajo, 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 abajo. Chan, chayna, man, chayna. Carajo. Eso sería bueno. Amaña hayt'akunanpaq, imatapis yachananpaq. Exige, exige. Iskay ladonpa allinñachu ña kunka? Ya está, naqa wikch'urukun pampaman, ay. Wikch'urukun naqa pampaman. Wak ladonmanta kaqa, hawamanta. Ahí está, caramba. Ahí está, ahí está, ahí está. Eso. Uy, uy. Ya, miércoles. Lliqllapis phiqirpasqañataq waqtasqanpi. Makitari luqurpanña. Guanteswan churakuwaq. Chayna nanaypaq. Chayta ñawpaqmanta pura ama, carajo, ni siquiera te menciono. Makita joderpanña. Mana sapallan riki, allá ñuqa mana abrazo. Makita joderpan. Kay huk watutapis, ñuqa, ñuqa watutapis. Ya, ya. Iskaynintapis. Ya. Angelata, allpata pampaman churayqa. Nigrintaqa puñuchisunchik, angelata. Huk kuchalla, huk kuchalla. Angelata, pampaman nigrintaqa, angelata puñuchinchik. Claro. Mansita va a ser. Yapaqillani. Warmi pollerata quykuwaqchis kasqa. May, kanchu warmi pollera? Warmi pollerata papay mamaykuwaqqa pampaman Neritata puñuchiqtiyki. Nigrita, chupa mat'ita. Warmi pollerawan waqtanmanqa karan. Baticola yachaqta kurpanki. Chay polleraykita ch'utirpay. Imatas ganastan. Ya está hecho. Warmi pollerawan waqtana kanki, chay warmi chilla kananpaqqa. Sukanqa. Siempre del jinete, pues, ¿no? Amaraq, carajo, allinta hap'ichikunki chaypi Diospa pampamantaqa. Wikapariq amalla. Mana mulaqa wikapakunchu. Wikapariq caballolla yachaqmi kumpakun. Mana valenchu. Ahorita ñuqaqa hap'ishani, ninrimantaqa mana kacharisaqchu. Maski imaynataña ruwaqtinpis mana, ninrimantaqa pampaman puñuchina, ankaynata ninrimantaqa chúcarotaqa pampaman riki. Estás nervioso, creo, Vizca. Chay baticolaykita nachawan huk llamp'uchawan p'istuwaq, ese hace doler, pe, ch'urchu, pe. Chay huk mula hina karaq chupatuchaman qarpaqa, este, otra vez. Piqun kanchis warmi pollerawan karunayku. En tres costillas, tírale. Yachachan, ahí, rápido, rápido, uma muyushan, uma muyushan. So, so, so. Ven aquí, ya está, pinche, otro, ya. Vete, pides, vete, pides. Amaraq, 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 amaraq. Kicharispa hukninta wikaparakunman, huknillanta, huknillanta. Iskaynintaña. Watarunkiñachu? Mana, mana. Mula. Mula, carajo. Kacha. Manchar, manchar, manchar. Mula. Hayt'an, hayt'an. Mula, ama. Sikinman asuyunkichu. Ama, ya, ya. Ama, mula. Mula, mula. Mana q'isninpachu, pa. Wakin mula karunata riki arrastran. Carajo, Nerita ima. Palare, palare. Socho diko. Mula. Esto, carajo. Asuyachimuy, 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 qhipaman, qhipamantaña kutiy, qhipamantaña kutiy. Qhipamantaña kutiy, na, nishu karupi kachkanki, nishu karupi kachkanki. Nishu hatun, este, estribos kasqa. Mana allan. Mantan, esto no son. Ya, yanqataq ya arrupakuq, carajo. Carajo, tranquilo. Estaba nervioso. ¿Estás con chucarero? No, no puedes. Joder, de experiencia, este, por la edad, ya sabes. Ya. Estoy luchando, mijo. Ya. En estos momentos está montando el popular Vizca Raúl Naveda Villavicencio a la mula de Gregorio Paredes. Abre la venda. Ya. ¡Mula! ¡Mula! ¡Corre! ¡Ay, carajo, mula, te va a ganar! Mana q'esnin pasarcha. ¡Mula! ¡Mula! Pica, pica, pica. ¡Mula! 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 ¡Mula, mula, mula! ¡Vamos, mula! Ya, carajo. Sigue, sigue, carajo. Sigue, sigue. Domando caballo, Rolando Paredes. Hasta. Sí, que sí, cámara. Ya. Seri, seri. Corre, chaqayman purichiy, puri, puri, waqman, waqman phawachiy. Eso, carajo, eso, carajo. Kunan kutichimuy kayman, presentamunki, ya. Ajá. Maypitaq macharamunñaraq. Y ahora sí, kayman presentamuy, kayman presentamuy. Kayman. Chalinanpis chupa hina aysakuchkan. Chayta mancharispa caballo joderamunman. Ay, eso, carajo. Ya está, ¿ves? Kayman, kayman, kayman. La mierda. Listo, carajo. Ya, ahora sí. Tiendacha, carajo, tiendachata, sí, traguchata venderamuy, niy. Cervezachaykita, mierda, caballo patapi, mierda, tomayrunaypaq, niy, ya. Ya.